डोगरी गजल लेइयै हाजर आं। गजल ऐ, कागदी घोड़े जदूं बी दफ्तरें च दुड़कदे, बाबुएं गी नंद बजदी नोट किरदे कुड़कदे। कागदी घोड़े जदूं बी दफ्तरें च दुड़कदे, बाबुएं गी नंद बजदी नोट किरदे कुड़कदे। खौर उन्ना गै खरा ऐ, भार जिन्ना स्हारदा। खौर उन्ना गै खरा ऐ, भार जिन्ना स्हारदा। बेथवे फल पौन तां फ्ही डाह्‌ल जंदे मुड़कदे। ते अगला शेऽर दिक्खेओ कि हार जित्तां लीडरें ते डांग सोटे चिमचुएं, ओह् मुड़ी इक्कै ते इंʼदे कून बोलन छुड़कदे। हार जित्तां लीडरें ते डांग सोटे चिमचुएं, ओह् मुड़ी इक्कै ते इंʼदे कून बोलन छुड़कदे। ते अगला शेऽर दिक्खेओ कि भाशनें दे जाल सुट्टी लुंड फ्ही भरमा रʼदे, मच्छियें आंगर दबारै लोक आई गे उड़कदे। भाशनें दे जाल सुट्टी लुंड फ्ही भरमा रʼदे, मच्छियें आंगर दबारै लोक आई गे उड़कदे। ते मक्ता ऐ, आखरी शेऽर ऐ कि में हा जिसी आखना, में आखेआ, उस समझेआ। में हा जिसी आखना, में आखेआ, उस पड़छेआ। तुस टकाई की निं करदे, बिच किसी भुड़कदे। में हा जिसी आखना, में आखेआ, उस समझेआ। तुस टकाई की निं करदे, बिच किसी भुड़कदे। कागदी घोड़े जदूं बी दफ्तरें च दुड़कदे, बाबुएं गी नंद बजदी नोट किरदे कुड़कदे। बहुत-बहुत शुक्रिया जी। अगर पसंद आवै गजल ते इसी बद्ध कोला बद्ध शेयर करो, लाइक करो और अपने कमेंट करियै दस्सो कि तुसें गी एह् साढ़ी डोगरी गजल कनेही लग्गी।